Bu yıl Gagauziyanın baş kasabası Komrat nışannêêr 232-ci yıldönümünü. Bu yortuya geldilär musaafirlär türlü devletlerdän. Onnara deyni hazırlandı konţertlär, kollektivlerin paradları, sergilär hem sport olaylarını. Hepsini bunu yaptı Komrat kasabasının primariyası yaşayannarlan birliktä. Komrat kasabasının 232-ci yılına geldilär musaafirlär o kasabalardan, angılarınnan Komrat iş annaşmaklarını kurêr. Bu yortuya muniţipiya kuvetleri vakıtçasına hazırlandılar. Büün biz kutlêêrız 232-ci yılımızı kasabada. Var çok musaafir bizdä. Musaafirlär, kim bizdä çok zaman gelmedilär, onnar gördülär, nasıl bizim kasabamız diişti. İi tarafa gözellendi her taraftan. Bizim bunnar musaafirlär, kim geler buraya bir kerä, onnar isteerlär gelmää her zaman. Bizim halkımız hepsini karşı eder bizimnän barabar. Diil sadecä belediyenin işçileri, ama halkımız da, yaşayannar, kim yaşêêr, onnar da pek suratları şen, insana bakêrlar ii, musaafirlär bunu duydular. Onun için dä isteerim büünkü gün kutlayım bän herbir yaşayannarı, kim bizä musaafirlär geldilär. Büük bölä bir günnän her birinä bereket, kısmet hem olsun, hepsi şey isteeriz. Türkiye devletindän delegaţiya her yıl paylanêr yortuda. Delegaţiyanın paylananları çizgiledilär, ani onnar büük sevinmeliklän kasabanın 232-ci yılını kendi soydaşlarınnan nışannêêrlar. 232 yıllar diliyorum Gagavuzlara. Her zaman olduğu gibi Türkiye Gagavuz soydaşlarıyla birlik, beraberlik içinde olmaya devam edecektir. Hem böyle mutlu gününüzde hem tasalı günlerde hep beraber olacağız. Ben size ev sahipliğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar kutluyorum yortuyu. Gagavuz soydaşlarımıza hem de burada oturan Türk vatandaşlarına konsolosluk hizmetleri yapıyoruz. Burada olmaktan son derece mutluyuz. Gagavuz soydaşlarımızın baş kasabası Komrat'ın 232. yılını içtenlikle tebrik ediyorum. Onlarla beraber bu yortuyu beraber kutlamaktan da çok mutlu oluyoruz. Biz onların arasında olmaktan mutluyuz. Kendimizi sanki Türkiye'de evimizdeki gibi duyuyoruz. Hiçbir şekilde yabancılık çekmiyoruz. Başkonsolosluğumuzun kapısı da her zaman soydaşlarımıza açık. Her zaman olduğu gibi biz soydaşlarımızı, Gagavuzlarımızı her zaman, her yerde, her şartta desteklemeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Buradan herkese sevgiler, selamlar. Gagavuzya'da, Komrat'ta bulunmaktan büyük bir mutluluk içinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Ben Profesör Doktor Yüksel Özkan, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekiliyim. Yıllardır Gagavuzya'ya geliyorum. Buradaki Gagavuz kardeşlerimizle sohbet ediyoruz. Onların dertleriyle dertleniyoruz. Çünkü bizim tarihsel, kültürel ve bir dil birliğimiz var. Bu sorumluluk içinde kardeşlerimizle beraber olmak bizim için büyük bir mutluluk. Bu vesileyle bize nazik davetlerini gönderen ve çalışmalarını gururla izlediğimiz, her gelişimizde Komrat'ın bir adım daha ileriye gittiğini görmek bizi mutlu ediyor. Maltepe Belediyesi, İstanbul Maltepe Belediyesi ile Komrat Belediyesi arasında bin on yedi yılında yapılan kardeşlik anlaşmasıyla sürekli bir kültür alışverişinde bulunuyoruz. Bu pandemi koşullarında, yani korona başladığından beri biraz ilişkiler donduruldu. Ama bizim irtibatımız hiç kopmadı. Bugün Gagavuzya'dayız. Biliyoruz ki Gagavuzya'daki Türk kardeşlerimizle Anadolu'da yaşayan Türkler etle tırnak gibi birbirine yakınla bağlılar. Sizler bizim Karadeniz'deki kardeşlerimizsiniz. Bizler de sizin Anadolu'daki kardeşleriniz. Uzun yıllar, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün 1930'lu yıllarda Gagavuzya'ya ne kadar değer verdiğini biliyoruz. Şimdi bu ilişki üzerine giderek yerel belediyelerde, yani belediyeler arası kültürel, sosyal ilişkilerimizi geliştirerek her alanda daha aktif bir pozisyon almak istiyoruz. Bugün Komrat'ın kuruluşu Anadolu'daki Maltepe'nin kuruluşu kadar benim için çok önemli. Sizlerin gözlerinizdeki o enerjiyi, heyecanı, mutluluğu biz aynen Türkiye'ye götüreceğiz. Türkiye'deki kardeşlerimizden de Gagavuzya'da kardeşlerimize saygılarımızı, sevgilerimizi, yolunuz açık olsun, başarılar diliyoruz. Türkiye'de bir söz vardır, şair der ki, "Gitmesek de, görmesek de, bilmesek de orada bir köy var. O köy bizim köyümüzdür." İşte biz gelmesek de, bilmesek de bugün geldiğimiz Komrat, Anadolu diliyle o bizim köyümüz. Biz burada kendimizi görüyoruz. Ben Çanakkale Belediye Meclis üyesiyim. Çanakkale Belediye Başkanımız Sayın Ülgür Gökhan'ın Komrat'a, Gagavuzya'ya selamlarını getirdim. Çanakkale ne? Çanakkale 1915'te Büyük Savaş'ta omuz omuza savaşıp bugün koyun koyuna yatan kahramanların diyarı Çanakkale. Çanakkale ne? Cumhuriyetimizi kurduğumuz yerin adı Çanakkale. Çanakkale ne? Mustafa Kemal'in doğduğu yerin adı Çanakkale. İşte böyle bir yerden Gagavuzya'ya, Komrat'a, bütün Çanakkale halkının ve İYİ Parti olarak liderim Sayın Meral Akşener'in selamlarını getirdik. Kabul edin efendim, harika bir atmosfer. İnşallah bundan sonra daha çok ilişkide, ilgide bulunarak bu mutlu günü pekiştirelim. Musaafirlär sergiylän tanıştılar, angısında Moldovanın hem Gagauziyanın ustacıların el işlerini var nicäydi görmää. Çadır municipiyasının yaşayanı Nikolay Manev Gagauziyanın halk ustaların asoţiaţiyasını temsil etti. Şkolayı nicä bitirdim, çekettim işlemää. İ te büünkü günä kadar hep bundan. Bän ona işlärkän, bän unudulayım başka iştän dä, bu işi yapayım bän. En saygılı aylelär kasabanın yortusunda diplomları kablettilär. Разрешите вас поздравить с вашим юбилеем. Sizi kutlêêrım, saalık sizä, çok yıl yaşayasınız. Sevindirin uşaklarınızı hem torunnarınızı, hem onnar da sizi sevindirsinnär. Biz hodullanêrız, ani bizdä bölä aylelär var. Ваших детей, ваших внуков, а в свою очередь дети и внуки, чтобы своими успехами радовали вас. Komrat kasabasının günündä türlü sport olayları geçtilär. 30-dan ziyadä kişi şahmata hem şaşki turnirindä pay aldılar. Onnarın arasında vardı hem küçüklär, hem büüklär. Uşaklar lääzım üürensinnär, участвовать etsinnär krujoklarda. İşlesin kafaları islää ileri dooru. Bu lääzım olêr любой zadaçayı решать etmää. Kafası adamın işlärkän islää ozaman. Büüklerin arasında ilk eri aldı Andrey Dimitroglo, Stepan Peyoglo ikinci eri, Vitaliy Jımjı üçüncü. Çocukların arasında Komrat kubuun enseyicisi oldu Vitaliy Jımjı, Nikita Çeban ikinci erdä, İvan Nikologlo üçüncü. Kızların arasında ilk erdä Karina Telpis, Vika Todoriç ikinci erdä, Tatyana Dergaç üçüncü. Tatyana Stavilova, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT haberlär.